Moin, dor bün ik wedder. Wat dat nich allens geven deit, för Överraschung is man nie seker. Een Geschenk ut de Natur. Dat weer to de Tiet, as mien Madam to mi sä: „Warrt Tiet, dat du uns en Boom besorgen deist. Is bald Wiehnachten un wi hebben jümmers noch keen Dannboom. Un laat di nich wedder so'n mickerige Dann as letztet Johr andreihen“, geev se mi denn noch mit op 'n Weg. Ja, ja, dat is jedet Johr datsülve un liekers is dat nich so eenfach to. Ik kenn jo den Snack von mien Fru. De Boom, de schall nich to groot, nich to lütt, nich to spiddelig un ok nich to breet ween. Na lang Hin un Her, dat hett meist en Stünn duert, heff ik denn en smucke Noordmannsdann funnen. To Huus heff ik se buten denn glieks op 'n Foot sett, dormit se dörch dat Liggen nich scheev un krumm warrt. Mien Fru harr dor ok nix an uttosetten. Ja, aver bloots bit an den Dag, as ik den Boom morgens in de warme Stuuv rinhaalt heff. Egens schall jo so'n Dannboom en frischen, möigen Duft na Holt un Kien verbreden. Dorvon weer bi uns aver in de Stuuv nix to rüken. Uns Boom, de hett nich in Holt stahn. Wenn dat na den Röök geiht, denn hett he enerwegens an Misshopen stahn. „De rüükt jo na Kattenmieg“, meen mien Fru. Von wegen: „O Tannenbaum, o Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen.“ Mi gefallt de nich. In uns Stuuv, dor stunk dat as op so'n vermiegt Schiethuus op 'n Bahnhoff. Dor hett doch den Anschien na op de Verkoopstee en Kater mit sien Mieg den Dannboom markeert. Un de is denn so richtig schöön in't Holt rintrocken. To Kaffeetiet seten wi gemütlich tohoop un wullen uns denn mit Klöven un Plätten dat goot gahn laten. De Duft von Koffie un de Ruch von de Lichten trocken mit Zimt un Nelken un Vanille dörch de Wohnung. Doch de kunn ok nich den Mieg von den Kater verdrieven. „Wodennig hebben egentlich de Hilligen Dree Könige dat Kind Jees funnen?“, wull uns Dochter von uns weten. Ik wull ehr dat jüst verkloren, doch mien Fru weer wat gauer, meen man ganz spitz: „Die sind ja wohl immer der Nase nach gegangen.“ Ik müss ehr woll recht geven, denn de Geruch weer meist nich mehr uttoholen. De hett sik so richtig in de Nees fastsett. Den Gestank mutt man doch sachs verdrieven könen, dach ik mi, un heff denn to en radikale Maßnahme grepen. In so'n Situatschoon sett sik sogor mien ökologisch Geweten ut. Ut de Baadstuuv heff ik mi denn so'n chemische Keule von Power-Haarlack haalt un dormit den Boom von baven bit ünnen insprütt. Wat för de Hoor goot is, dat kann doch ok för de Nadeln goot ween. Un so heff ik den ganzen Boom mit den Lack versiegelt. Un sodennig könen denn de Nadeln jo ok nich so gau verdrögen. An tokamen Morgen rook uns Wahnstuuv denn as en Frisörsalon, in den een uriniert harr. Dat Eerste, wat wi maken deen: Wi hebben all Finster un Dören opreten un orntlich för Dörchtoch sorgt. Denn kort vör Middag kemen denn so as jedet Johr uns Navers över un wullen uns en frohe Wiehnachten wünschen. „Oh, wat is dat för en smucken Boom“, seen se, as se in de Stuuv dorin kemen, un halen dorbi so richtig deep Luft. „Aver wat rüükt dat denn hier so gediegen?“ Uns Dannboom steiht sünst jümmers bit Silvester un Neejohr. Ditmal floog he glieks na Wiehnachten ut de Wahnstuuv. Un nu liggt he buten in'n Goorn. Dor könen sik denn tominnst de Katten ut de Naverschop an freuen. Aver de maken dor sachs en groten Bagen rüm. De rüükt de Boom to dull na Haarspray. Villicht mutt ik denn dor en beten mit Baldrian nahelpen.